الحمد لله، الحمد لله ذو الجود والكرم والمن. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، اتقوا الله في السر والعلن، واعلموا أن للإسلام مقاصده الشرعية ينبني عليها الحلال والحرام، فقد أحل الله للمسلمين طيبات الحياة يستمتعون بها، كما حرم عليهم الخبائث. عباد الله، من قواعد الإسلام العامة أنه لا يجوز للإنسان أن يتناول شيئا يضر بصحته ويهدد حياته ويسبب له أمراضا خطيرة وفتاكة، فيكون منتحرا لنفسه فيخلد في النار جهنم، والعياذ بالله من نار جهنم. يقول الله تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. فالإقدام على هذه النهي يقتضي ارتكاب الذنوب. وقال الله أيضا: ولا تقتلوا أنفسكم، بكل ما يسبب هلاك النفوس كالتدخين عامة وخاصة شيشة وغيرها، التي انتشر متاجرته في هذه البلاد. الحمد لله. An ñe masabaa tanna, a di tanu mene. An ñe Alla barika bo la, Alla meŋ neemela an ma, Alla meŋ ka kayira somaŋ ke an ñe. Alla ka wo le fo Kuraana la: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ni i ka a fo ko i ye Alla neemelu konte, Alla ka heere meŋ ke i ñe, aniŋ Alla bara ko baba meŋ ke i ñe, aniŋ i ye neeme meŋ noo bii, ni i ka a fo ko i ye a konte, i te baŋ konte la. Alla ka neeme meŋ ke hadamadenyaa ñe, Alla ka neeme meŋ ke anu silamaa ñe, wallaahi neeme le meŋ fanka ka boŋ. Neeme wo bee tani ka la muŋ kaŋ, wo le silamaayaa di. Neeme taminte ka tami, neeme te ye meŋ tamini ko i ye soro silamaayaa la, i jere ye silamaa di. An ñaa ye tubabu meŋ la wo di, Occidentaux, an ñaa ñaabola i fee, an ñaa fo la ko loni su bee i buru, technologie ye i buru, fanka su bee i buru. Alla ka wolu hakili laka, ka hakili ñuma di i ma. Hakili meŋ ye, duniya di se lataama la hakili meŋ na. Hakili meŋ ye, duniya di se lamara la hakili meŋ na. Mais ko keleŋ pe le, Alla ka ye jame. Alla do ka ye ja wo la meŋ ke fo la feŋ bee la. Wo ye muŋ di? Wo le Alla ko di, wo le silamaayaa di, wo le diine di. An ñaa loŋ ka a fo tubabulu, an ka a ye, i bara développé loni no ñaañaa, ka i bara développement soro loni no ani technologie ro. Tuñaa le, feŋ ne wo di, feŋ baa le, an ka kaŋ ka tono bo meŋ na. Mais an ma kaŋ ka an ñaa bo yele fe, ka an ñaa diina bere bo. Ka an ñaa bo yele fe, ka a fo tubabulu bara se yoro meŋ no teŋ, silamaa ma wo su ke muŋ na? Est-ce que silamaayaa fo no, est-ce que diine le meŋ fo no ye développement, meŋ te développement contre la? Est-ce que diine le meŋ ye développement soutenir la, ou bien ka supporter? Mo somayi ye, ni i ka ye meŋ ka silamaayaa ma, ale ye a fo la de ko silamaayaa ye diine le di, meŋ ye moolu lato la ko. Silamaayaa ye diine le di, ni i ka i fasa a ma, a di i bila retard la. Moo wo moo ka wo miriya su bila i la, i ye a loŋ ka a fo i bara i jere trompe. Feŋ te ye meŋ ye développement supporter la, meŋ ye a soutenir la, ka a la bato, ka a la jirijiri, ka tami silamaayaa kaŋ. Silamaayaa le jere jere kumani développement kaŋ. Seyidina Nuha ani Seyidina Hudu, i ye ka a fo de ye a moyi: هو الذي جعلكم خلائف في الأرض. Haya do ye, a ye a fo la wo le: واستعمركم فيها. Ka a fo Alla le ka a yi ladaŋ, ko a ye a bato, ka a yi bila dukolo kaŋ. Est-ce que a ye ka a yi bila dukolo kaŋ le, ko a ye to ye teŋ hajaŋ? واستعمركم فيها. A ka a yi jaamari, ko a yi dukolo la ñenemayaa, ko ko daa ke dukolo de sabati. Ko ko daa ke dukolo de sabati, ka développer, ka waa ñeefe, ka jiriwaa, moolu de tono soro a la, mantoolu de tono soro a la, adamaden bee de tono soro a la. Ko an ñe na wo koolu di, an ñe wo koolu développer. Ni i ka a meŋ ka a fo al amara, wo le, c'est-à-dire ka duu développer, ka duu la jirijiri, saa adamadennu de tono bo a la, saa biyaŋ meŋ ye wo di, wolu de tono bo a la. An ñaa loŋ ka a fo développement, a base, a bo la silamaayaa de la. A ke ka a fo tubabulu konkolaa ñe ka développer, ka technologie développer. An maa loŋ, peut-être wo bo la Alla la latee le la, Alla le kiti ke la, wo le Alla le kiti ke la. Nti, an ñaa la tarala, an ñaa diina ka a la sabata do, Alla ma wo ke la. Ko ye ale de, fosi ñaa di minala ka Alla ñe kamma, Alla ma wo ke la. Bii kutuba ye meŋ kaŋ, wo le ka kuma Alla ka feŋ meŋ ladaa an ñe, aniŋ Alla ka feŋ meŋ la haramuyaa an ma, feŋ meŋ ye, a di se ke la sababu di ka adamaden mako sa. Ni i ka a ye diine meŋ nani, diine meŋ ma na fosi la, diine nani an ñaa anu jere intérêt le kamma. Diine nani ka a ña duñe tee le labeŋ a ñe. Diine nani ka adamadeŋyaa le lasabati. Diine nani joo ñuma mennu ye ka wolu le lasabati. Mais diine ma na ka an to, diine ma na ka a fo dukuro mennu ye wo di, a fana ye doo kafu wo kaŋ. A nani ne tiñeni meŋ ye dukuro kaŋ, tiñeni mennu ye, ñoo soso meŋ ye, Ala soso meŋ ye, ka doo bo wo la ka a ban fefe. Diine nani wo le kosoŋ. Wo le kosoŋ, ni i ka silamaya siini feŋ baa duulu meŋ kaŋ, an ña a fo la a ma al-kulliyatu al-khamsa. Wo doo le ka a fo silamaya siini feŋ baa meŋ ma, silamaya siini feŋ duulu meŋ ma, wo di, ni i ka doo bo ye noo, wo be tronqué doo la, i ye a loŋ ka a fo défaut bara sii i ya silamaya la. I ye a loŋ ka a fo i ya silamaya, i ka a ka contrôler, i ka a ka réviser. Wo doo ye muŋ di? Wo doo le hifzu nafs, wo le ye nii latanka, ani hifzu din, i ye diine latanka, hifzu mal, ka i ya nafulu latanka, hifzu nasl, ka i koo latanka. Donc silamaya siini feŋ baa meŋ ma, duulu. Ni i ka a meŋ silamaya, silamaya nani, n ka feŋ dama meŋ fo teŋ, ka wolu le lasabati. N ka feŋ, wa hifzul aql, hakili fana ye a lo. N ka feŋ duulu meŋ fo teŋ, silamaya nani ka wo le lasabati, ka fanka di wo le ma. Silamaya nani ka wo le lakanda. I ye a loŋ ka a fo ni i le toronkela hakili la, i ye a loŋ ka a fo i toronkela silamaya le la. Ni i ka ko ke meŋ di défaut sii hakili la, comme dorogu ta, ka na ko comme dorogu ta ani saraba miŋ ani wo ñoonnu, ni i ka wo ke, i ye a loŋ ka a fo défaut bara sii i ya silamaya le la, wo défaut bara sii i ya adamadenya la, défaut bara sii i ya limaniya la. Wo le kosoŋ ni i ka kurana mafene, Ala ye an benna waati sooma ka a fo an ña an mabo doro la, an ña an mabo ko wo ko la, kolu meŋ di ke saabu di ka défaut sii an hakili la. Kurana ye an nasunna waati bee, an ñe kolu le ke meŋ di doo kafu an ña hakili kaŋ. Ni i ka a ye ka a fo Ala ka an nasuŋ, haya jona meŋ jiila kurana lo, Ala ka an nasuŋ ko loni, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ala ka an nasuŋ ko an ñe loni le ke, ka karaŋ ke. Muŋ na? Karaŋ ne ye a ke la, ale le ke la saabu di hakili di développer, ale le ke la saabu di hakili di sabati, ale le ke la saabu di hakili di sila berebere ta. Mais ni i ma karaŋ ke, i te na ko bere ni ko juu différencier. Ni i ma karaŋ ke, ko doo ye noo, ile ye a ke la waati bee, ile ñana ka a fo i ye sawaba le kaŋ, ile ñana ka a fo ko berebere le. Mais i di a tara hakika bolo ma, ko berebere te, ko le meŋ haramuyani, ko le meŋ lakoni Ala bolo. Donc muŋ ye wo jira la moo la? Wo le loni di. Wo le kosoŋ a fo la: Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ni i ka a loŋ ka a fo ile ma loni ke, ni i ka a loŋ ka a fo i ye ko doo kaŋ, a loni te i bolo, benni ma koma, benni ma faa toro fe, i laja i ye mañinkali ke, i laja moo meŋ la spécialité ye, i laja i ye lonnilaa le mañinka, i laja moo meŋ ka ko wo karaŋ ke, comme ni a ke la diine ko di, i ye wolu mañinka. A misaliya ye le, ni jankaro ka i mina, i hakili sooto moo folo suu juma ma? Wo le dotoro di. Ni i wa moo fe meŋ di i ya jankaro découvrir, a di basi sebe, feŋ meŋ ka kaŋ ka i basi, a di wo sebe ka a fo, meŋ na basi di, ka a miŋ. A fana ye teŋ ne diine lo. Moo te diine ke la i kuŋ fe, i te diine ke la bawo ko meŋ ne dumaŋ i ñe, i te diine ke la ko ne taa benni meŋ ma, ou bien ko ne faali tere meŋ ne kaŋ, ou bien bembaali tere sila meŋ ne kaŋ. Diine te ke la wo la. I ka kaŋ ka diine ke le Alla ka a fo ña meŋ kaŋ, kila ka a fo ña meŋ kaŋ, sallallahu alaihi wasallam. Alla m be sababa ma, Alla ma wo ke la. Alla ko kurana lo: wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Ko kila nani ne, sallallahu alaihi wasallam, kila nakuŋ baa ye meŋ di, a objectif baa doo ye meŋ di, wo le wa yuhillu lahum at-tayyibat. Feŋ senemaŋ, feŋ bereberelu, feŋ mennu di ke ka hadamadenyaa lakisi, feŋ mennu di ke ka hadamadeŋ nafa, feŋ mennu di ke ka hadamadeŋ farikolo nafa, feŋ mennu di ke ka hadamadeŋ ya silaamaya lasabati, ko kila nani ka wolu le ladaha. Hadisa fanaŋ nana ka wo lasabati, kila ko: innama bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Ko ne nani ne, ne kila nani ne, joo ñuma mennu ye ka a lasabati, joo ñuma mennu ye ka doo la a kaŋ, joo ñuma mennu ye ka doo kafu a kaŋ, joo ñuma mennu ye ka wolu soutenir. Ale nakuŋ baa ye meŋ ye, wo le wo. Ka a jira ka a fo silaamaya, ni i ka a fo silaamaya, wo le joo ñuma di. Ni i ka a fo silaamaya, wo le joo ñuma di. I kera silaama di ña wo ña kaŋ, i la lariya limina la ña wo ña kaŋ, i ka a fo i jere ma ña wo ña kaŋ ko muumini di, wallahi, ni i ya joo défaut siila, ni i ya joo ko deseni i lo, ni joo berebere ma ke i la, i ye a loŋ ka a fo défaut baa le i ya silaamaya. Hali anu karamoolu, hali lonnaa, i kera ña wo ña kaŋ ko i karanni, i kera ña wo ña kaŋ ko i ka karaŋ ke Arabie Saoudite, ou bien i ka karaŋ ke Égypte, ou bien i ka karaŋ ke Maroc, han fo doctorat, mais i ye a loŋ ni joo ñuma te i la, i ye a loŋ ka a fo i ya diine, diine foli i bolo, diine foli i bolo, i ye a loŋ ka a fo diine, i ye diine loŋ, mais diine nii te a lo, i ye a loŋ ka a fo i te sila berebere kaŋ. Donc diine, ni i ka a meŋ diine, a bee taani ka sii meŋ na, wo le ye joo ñuma di. Wo le a kela hadisa doo ye, kila, sallallahu alaihi wasallam, ye a fo la: innama diinu bil muamala, addiinu bil muamala. Ko ni ka mi diine, wo le ye jo ñuma di. Muamala ye muŋ di? I ni moo, i ni moolu wato deeme ke la, i ni silaamañoolu wato deeme ke la, ka baara ñuma mina de. I wato jo ñuma meŋ labaara la wo la, i fo la wo le ma silaamaya. Silaamaya te too di i ye a da i jere la ka a fo silaamaya. Silaamaya te image di i jere masila, ka fani baa ra ji kana ka i jere masila, ka jere sila. Silaamaya te wo di. Ni kela wo kela sine, mais wo ye la jo ñuma ka, wo ye ta ka la jo ñuma ka. Donc an ya a loŋ ka fo diine na kumbaa ye meŋ ti, cela na kumbaa ye meŋ ti ka Ala samba an ma, wo kuŋ ne, wo le jo ñuma di. Wo le kosoŋ an ka kaŋ ka jo ñuma ñini waati bee, ka Ala tara waati bee. A ye an hari ye, a ye jo ñuma taasila ka wo nooya an ma, Ala ma wo ke la. Ala na sabati silaamaya kaŋ, Ala ma wo ke la. Ala ka wo le fo Kuraana lo: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Ko cila naani ne, a ye ñaa ye cila mena ti, a ma na, a mako te a ye a naforo la, a mako te place la, a mako te fosi la. A naani meŋ na, ko ñuma meŋ ye, jo ñuma meŋ ye, feŋ ñuma meŋ ye ka a lada an ñe. Sobo ñuma meŋ ye biyan lo, mantoro te meŋ la, ka wo lada. I ka a ye ka fo silaamaya biyan doolu ye, ou bien danfeŋ doolu ye, a ka wolu haramuya an ma. Sobo doolu ye ka wolu haramuya an ma, ka sobo doolu ye ka wolu lada. An ye a loŋ ka fo hikima baa le wo. Cila ma wo ke ti, صلى الله عليه وسلم, fo a fo. Cila fana ma bo a jere lo, Ala le ka sama la la, ko ka a fo a mantolu. An ye a loŋ ka fo hikima baa le wo. Ni ka a ye ka fo wuru haramuya ani wo ñoonolu, i ye a loŋ ka fo hikima baa le wo. I ye a loŋ ka fo mansa meŋ ka wuru daŋ, wo le ka fo i ye ko a haramuyani. A duŋ ka a fo ka a la koroo le kaŋ. Wo le a ke la i ye a ye na Kuraana la waati bee: إن الله عليم بذات الصدور. إن الله حكيم عليم. Sila ka a jila ka fo Ala ye mansa le, lonni la la di. Lonni daŋ wo mansa la di. Hikimati wo mansa la di. I ye a loŋ ka fo Ala te ko ke la ti. Ni Ala ka kuma suu suu fo, ni Ala na la haya suu suu, an ye a loŋ ka fo Ala ye ko doo le laɲini na haya wo kono. Ni ka haya meŋ ta ti: ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Ña fo la tayyibat عام, wo le a ke la أصول الفقه. Ì ye a fo la قواعد الأصول الفقهية. Ì ye a fo la ka fo الجمع المعرف يفيد العموم أو يقتضي العموم. Ni Ala na la kuma doo Kuraana lo, a ye ke jamu, a ye ke kuma in na forme no, a naani jama forme le lo. A naani jama forme le lo, a fana ye ke alifu lamu ye a la. Ni a kuma da la wo ña kaŋ usulu ti ba ñe, ko wo ye a jila la ko عموم, ko wo ye baa, ko wo ye appliquer la, wo ye pratiquer la feŋ bee le. C'est-à-dire feŋ te bo la wo la. Donc ni i ka a ye Ala ka a fo ويحل لهم الطيبات, an ye a loŋ ka fo Ala ka tayyibat meŋ ma ye, الطيبات من القول والأفعال والمشارب والمآكل والملابس. الطيبات من القول والأفعال والمشارب والمآكل والملابس. An ye a loŋ ka fo a ye duŋ na feŋ bee la, a ye duŋ na duñete feŋ bee la. Tayyibat daŋ te ka fo feŋ meŋ ye doo la, a daŋ te wo. Tayyibat ye pratiquer la feŋ bee le. Wo doo ye muŋ ti? Tayyibat, feŋ feŋ ni a di doo, a senema, a berebere, Ala ka meŋ nadaa an ñe, an ka kaŋ ka wo le doo. Meŋ haramuyana an ma, an ka kaŋ ka an mabo wo la. Feŋ feŋ ni a di ke saabu ti ka tooraaya lasi adamadiŋ farikuroo ma, ka tooraaya lasi adamadiŋ nii ma, ka tooraaya lasi adamadiŋ pièce doo ma kono, an ya a loŋ ka fo ko wo feŋ haramuyani, ka masoro feŋ ne, a te doŋ na tayyibat kono, a te doŋ na tayyibat kono. Wo le a ke la Ibn Qayyim, a ka taarifu doo fo tayyibat la, a ka a fo di, ani tayyibat, feŋ senemalu ani feŋ berebere, a ka différence doo ko fo wo la. A ko di, ko الطيب ما استطابه الناس والقبيح ما استقبحه الناس. Ko feŋ berebere, moolu, adamadiŋ silaamaalu woto feŋ meŋ naseneyaa la ka fo feŋ berebere le ti, a ye fo la wo ma ko tayyibat. Aniŋ feŋ koroŋ, feŋ haramuni, feŋ meŋ a ye tooraaya lasi la adamadiŋyaa ma. Wo silaamaalu woto a fo la feŋ meŋ ma wo di ko feŋ meŋ maŋ ñi wo di. Silaamaalu woto feŋ meŋ laboyaa ña la ì nii la wo di, ko an ya a loŋ ko le wo di meŋ te beŋ. An ya a loŋ adamadiŋyaa kono, a misaliyaa doo le, wo le ye sigaarati. Wo le ye sigaarati miŋ na ti, hali ni a ka tara ka fo ko le, socialité duŋ na meŋ na, ka fo ko le, adamadiŋ jere ye a miŋ na, mais a jere ka a loŋ ka fo a ye feŋ meŋ miŋ na a la la, a maŋ ñi. Peut-être nii aniŋ a bara deeri meŋ ke la, a ke boma ka fo a ye a bula. Wo le kosoŋ an ye Ala tara la ko Ala na kisi, Ala ma wo ke la, ka Ala to Ala kaŋ, ko Ala ma wo ke la. Wo doo le wo di, a misaliyaa doo di. A bara lasabati science kono, a bara lasabati médicalement ka fo sigaarati a ye adamadiŋ tooro la. Moo meŋ a ye a miŋ na ka siiyaa, a meŋ meŋ, a de défaut si i pièce doo la ou bien a de défaut si kono be. Donc silaamaya kiti kono, feŋ suu wolu, ko le wolu di adamadiŋ ka kaŋ ka mabo meŋ na, ko le wolu di adamadiŋ ka kaŋ ka i fantante ka bo feŋ meŋ na, ka a masoro i nii i ta te, Ala ta. Ala ka a karifa i la le han fa meŋ ko i sa la. Ala ka a karifa i la le ko i ye a batu. Ala ka a karifa i la le i ye a batu han waati meŋ a mako di se nii. Donc ni i le presséla wo lo ka nii wo halaki, ni i le presséla wo lo ka défaut sii nii la han waati meŋ sila ye a ma wo ma kono, i ye a loŋ ka a fo i bara ko ke meŋ maŋ ñi, i ye a loŋ ka a fo i bara tusi nii la. Wo le kosoŋ feŋ feŋ, a kera dorogu lanka di, a kera feŋ suu suu ye, ni a di défaut sii adamadeŋ nii la, an ye a loŋ ka a fo ko le wo di an ka kaŋ ka an mabo ko le wo di, silamaya kan be haramuyaa ma, ka Ala tanka wo ma, Ala ma wo kela. A fanaŋ a bee di don ka a fo feŋ meŋ ye loo duna, ko bee adamadeŋ ye feŋ meŋ bula la a kono, a doo le juu di. Joo koroŋ fanaŋ, a di se kela sababu di ka se adamadeŋ nii ma. Joo koroŋ, a di se kela sababu di ka adamadeŋ bula mantooro ko lo. A di se kela sababu di ka défaut sii fadikolo la. Wo joo koroŋ do ye muŋ di? Wo ye muŋ di? Wo le manamana di. A misaliyaa do le manamana. Ala an tanka a ma, Ala ma wo ke. Moo meŋ ye, ale ye manamana bula tamba la kojuuya, an di se a fola a ma ka a fo moo meŋ le, an ye a fola a ma ko kani. Moo meŋ ye manamana bula tamba la kojuuya fo a se te sinu, i ye a loŋ ka a fo ko le wo di, non seulement Ala soso le, mais i ye a loŋ ka a fo i ye meŋ kela wo di, a maŋ ñi i ya santé ma. I ye meŋ kela wo di, a maŋ ñi i ya kendeya ma. I ye meŋ kela wo di, a maŋ ñi i nii ma. Kamasoro a di se jankaro bila i ma. Kamasoro a di se baro lase i nii ma. Kamasoro a di se i bila la ko lo, ko meŋ a di défaut sii nii la. Bee ka wo loŋ a ye ko meŋ lasela moo ma. Bee ka a loŋ a ye ñama meŋ lasela moo ma. Bee ka a loŋ a ye kela sababu di ka jankaro meŋ lase adamadeŋya ma, ka jankaro meŋ lase famille ma, ka jankaro meŋ lase dennu, bee ka wo loŋ. Donc kolu le wo di, jookoroŋyaa kolu le wo di meŋ di se kela sababu di ka défaut sii nii la. Donc wo ye bee donna al-khabaa'ith, wo bee donna ko kosonniŋ le lo, ko cejuu le lo, joo koroŋ le lo, wo bee donna wo le. Donc Kuraana haaya meŋ nala ka an hakili to wo le la, Kuraana haaya meŋ nala ka wo le jira an na: Wa yuhillu lakumu at-tayyibaati wa yuharrimu alayhimu al-khabaa'ith. Ñaawo wo le ye. An bademmaa silaamaalu, an ye silaŋ Ala ñe. An ye silaŋ Ala ñe. An ye a loŋ ka a fo duniyaa te meŋ ye ti. Waati meŋ adamadeŋ bolo, a maŋ siya. Waati meŋ adamadeŋ bolo, a maŋ siya. Feŋ keleŋ meŋ di se adamadeŋ lakisi la, feŋ keleŋ meŋ di se adamadeŋ kumakala alkiyaama loŋ, wo le ye Ala silanñaa di. Ala silanñaa ye muŋ di? Ala ka meŋ fo, i ye a ke, i ye diya a ma, i ye tuña fo. Ala ka sariyaa meŋ la, Ala ka i jamari bato meŋ la, i ye wo ke a ke ñaa ma. Ala fanaŋ ka a fo ko i mabo haramu ko meŋ la, i ye i mabo wo la. A ye fola wo ma ko Ala silaŋ, bawo i te na wo kela moo gbere ñe. I te na wo kela ko mansa fakesa ka a fo. I te na wo kela ko fakesa ka a fo, i wato wo kela ko Ala le ka a fo. Ni i ka a ye dolu ye, i ye i mabola suñali la, i ye i mabola wuyafo la, i ye i mabola manamana la, a te a mabola a la ko gbere la, a ye a mabola a la ko a dumaŋ te Ala ye, bawo Ala soso le, ni a ka deŋ bula a la. Donc moo meŋ wato wo miiriya bula la, moo meŋ limaniya ye wo ma, wo ye donna Ala silanñe moolu de. Donc an ye silaŋ Ala ñe, an ni moolu le ba, an keleŋ ne ba. An ye a loŋ ka a fo an ka kaŋ ka silaŋ Ala ñe waati bee. An ka kaŋ ka Ala silanñe lasabati an dusukuŋ na waati bee. An ye a loŋ ka a fo silaamaya naniŋ ne li masalihi al-ibad wa takmiliha wa izalati mafasidi al-ibad wa taqliliha. Silaamaya naniŋ ne adamadeŋya intérêt. Silaamaya naniŋ ne ka an lasabati. Silaamaya naniŋ ne ka here meŋ ye an bolo ka do kafo wo kaŋ. Silaamaya naniŋ ne ko juu mennu ye, ko koroŋ mennu ye, baari koroŋ mennu ye, ka a basi, ka a baŋ fewu fewu, ka fanka bo a la. Donc silaamaya naniŋ ne ka wo le lasabati. Silaamaya kaida ba do ye meŋ di, silaamaya règle ba do ye meŋ di, wo le ka a fo Ala ma soŋ an ña, Ala meŋ ka an daŋ, a ma de an daŋ ma ka an bula teŋ de. A fanaŋ ka kotoro la an kaŋ, a ka a janto an na. A ye le deŋ meŋ ke di, a ye le yo famillletii ye kese, moo le ale bara furu ke, ale bara hadi, a bara deŋ soro. I ka a loŋ différence ye wo la, moo meŋ ka deŋ soro, a mako te a deŋ na, a mako te a ya éducation na, a mako te a ya karanko la. Ale ye a bula teŋ de wasila kaŋ, a ye doŋ le la, a mako te wo la. Bee a jede ma teŋ. Différence ye wo la, moo meŋ wato ka dembaya ladaŋ, dembaya le ye a bolo, mais a jantoniŋ ye a dembaya lo, a hakili ye a dembaya lo ka a fo dembaya meŋ a bolo niŋ, a ya responsabilité le, a ya responsabilité le, a ka kaŋ ka meŋ kanda. Donc an fanaŋ ka kaŋ ka a loŋ teŋ ne ka a fo adamadeŋ dumaŋ Ala ñe ka teme feŋ bee kaŋ. Ala le ka an daŋ. An maarii le Ala di, ale le ka saŋ ni duu daŋ. An fanaŋ loŋ mansa meŋ ka an daŋ wo di, mansa meŋ ka an lajii duukolo kaŋ, mansa meŋ ka duukolo bula an hariya lo, mansa meŋ ka an daŋ ka a fo an ye a batu. An fanaŋ loŋ ka a fo an ña ko hami ye Ala la, an ña ko dumaŋ Ala ñe ka teme feŋ bee kaŋ. Walaqad karramna bani Adama wa faddalnahum fil-barri wal-bahri wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Ala le ka an daŋ, ka an buña, ka an na fisaya daani feŋ soma di. Daani feŋ soma di, Ala ka an na fisaya le ka teme wo bee kaŋ. Ala ka wo le wulu mu la ka adamadeŋya buña. Ala ka wo le fo ko: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ka fo Ala le ka an ta, a bana ka an buña, a bana ka here soma ke an ñe. Daani feŋ soma ye, Ala ka an na fisaya wo. Donc Ala ka an buña mi ke wo di, ile, Ala ka buña mi di i ba wo di, ile ye a fo ko i ma so wo ma. Ile ye a fo Ala ka buña me di i ma wo di, i ma so wo ma. Ile ye a fe le i da buye to dooyama la. Wo koro ye mun di? Bawo adamadeŋ sooma ye bi, i bara i jere bula wo forme ye, i bara sila wo le ta. Wo koro ye mun di? Ala biri le ta. Feŋ meŋ ye a de beŋ i ya kendeya ma, a bara wulu fiñe. Feŋ meŋ ye a de beŋ i ya diine ma, ka i ya diine lasabati, a bara wulu fiñe Kuraana lo. Feŋ meŋ ye a di i hakili lasabati, ka i hakili développer, ka i ya adamadeŋya lasabati, ka i ya mooya lasabati, ka i ya diine lasabati, a bara wulu jili la Kuraana lo. I ka kaŋ ka feŋ meŋ domu, fo a bara bee ti taa i ñe. Ile ye a fo wo ma ka fo i te wo fo. Ala ka meŋ fo wo di, i ma soo wo ma. Ile ye a fe i ye domunifeŋ ne domu meŋ duma i ñe. Wo la kela Ala ka a fo kafiri ma, kafiri meŋ de, meŋ te biyaŋ ñabo la, meŋ te sobol ñabo la, meŋ te domunifeŋ ñabo la. ويأكلون كما تأكل الأنعام. Ko i ye domuni ke la le iyo biyaŋ, ka a ma soro biyaŋ, a te feŋ ñabo la. Ni a da bene feŋ meŋ ma, a ye wo le domu. Ni a wala ka domuni feŋ meŋ, a ye wo le domu, a ta ñabo la. Meŋ bola ni ba ñoo ta ye meŋ di ba, feŋ su juma ye meŋ di, a de moo toro, a te moo toro ba, biyaŋ te wo ñabo la. A tan fono te a boro ko a ye wo ñabo. Donc adamaden dulu ye ten. Ni i ka a ye bi, a biri lasabati science boro ma, a biri lasabati recherche boro ma, Occidentaux boro, ka fo jankaro sooma ye duña kono bi, jankaro ju sooma ye bi, épidémie sooma ye duña kono bi. Ni i ka a sabu ñini, recherche keni meŋ ke, i ka a ye la plupart, 90 pour cent, a sabu boni yoro meŋ, wo de adamaden ye domunifeŋ juu, adamaden ye sobo kunta meŋ domu na, a bola ye. Adamaden ye sobo kunta meŋ domu na, adamaden ye biyaŋ kunta meŋ domu na, meŋ ladaani te wo di, meŋ haramuyani, jankaro ye meŋ lawudi, virus ye meŋ lawudi. Ko wo le kela sabu di ka jankaro lase duña ma, wo le kela sabu di ka jankaro lase adamadenya ma, wo le kela sabu di ka duña bila toroya ma. Ka Ala an tanka jankaro ju ma, Ala ma wo kela. Ka Ala an to Ala kan ba la, Ala ma wo kela. Jon ñuma, ka Ala wo di an ma, Ala ma wo kela. An ti Ala ka feŋ meŋ ladaa an ye, ka Ala wulu bila an hariya la, Ala ma wo kela. Feŋ meŋ laharamuyana an ma, sobol lo ba, kewol lo ba, kuma fol lo ba, ka Ala an tanka wo ma, Ala ma wo kela. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من جميع الذنوب، واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، يجمع الأطباء على أن نوع من التدخين يسبب أضرارا جسيمة، فقد اتفقوا على أن التدخين يسبب الجنون والنزف الدماغي والشلل والرجفان الدائم وضيق التنفس والإصابات الجلدية وتساقط الشعر وأمراض الجلد وبعض أمراض أخرى. An ya kutuba baseni men kaŋ bi, wo le iyo an ka a fo a ye ña min na, feŋ meŋ ye feŋ kosoŋ, meŋ ye haramu, feŋ meŋ ye Ala ka haramuya ma, meŋ di se kela sabu di ka toroya lase adamaden ma, meŋ di se kela sabu di ka mantoro lase adamaden ma, a ni ma ba, a jere ma ba, a ya diine ma ba. Ala ka feŋ meŋ haramuya, wo feŋ dolu ye bara folo sabati la an ya jamana kono. Fo ka kuma wo kaŋ. Wo feŋ dolu ye, a bara folo an ñama kala la jinel kaŋ. Sila ñi an tara ye na jamana berel le kaŋ, sila ñi an tara a kuma le me na, sila ñi an tara ye na télévision le la, a ye mina jamana berel la. Mais duña bara ke bi, bee ye a fe bi ka ñabo kafiri fe, bee a fe bi ka ñabo yahudiyal fe, bee a fe bi ka ñabo nasoral fe. Ni an ka a ye nasoral ye ko me na, an fena a fe ka wolu ladon an ya jamana kono, ka a fo développement ye wolu di, ñamaka ye wolu di, civilisation ye wolu di. An ya lo ka fo wo ni civilisation ka jan, an ya lo ka fo wo ni ñamaka ka jan. Ko soma ye ya, e ya bo la ka kopi ka bo tubabul bara ka na a la ya. A te ke la foyi lo, a be ke la de ko a ya fo ko a civilisé, ko a ya fo ko a ñamaka. Dole ye, an be a bara lasabati, dulu ye, wulu dona sigarati min lo, ka a fo ko a ye fo ko a ñamaka, ka a fo ko non, ko a ye fo ko a ka ñi fiyo, ko kamberen, ko ce de. Ale dona sigarati min na wo le koson. An ya lo ka fo wo ni ñamaka ka jan. Ñamaka ye meŋ di bi, wo le ye ka i jere karama, i ye loni ke, i ka i jere karama, i ka i ya diine karama, i tama ña lo, i wuri ña lo. I kuma ñaa moolu fee, i ye a ñaa ko, i ye a baara ñoo ñaa moolu fee, i ye wo loŋ, i ye a droit loŋ, i ye jamana meŋ kono. A ye fo la wo le ma ko ñaamakaa. I fanaa ye duñee te menoo di, duñee te wala feŋ mennu ko, i la a je, i ye doo loŋ wuloo, comme tekinolosii, aniŋ kaŋ meŋ duñee mako a la, i ye wulu karaŋ. Wo bee tani karaŋ muŋ kaŋ, wo le ye a diinee ti. Wo le ye i jere loŋ diinee loŋ. Wo le ye a karaŋ ye doo le ye naa. A ye fo la wo ma ko musakafuun, ou bien mufakkiruun, intellectuel. Meŋ ye fo la ye ma, too baba le ye fo la ye ma ka fo he, moo karandiŋ, he, moo meŋ ye a ka diinee loŋ. Moo meŋ he, a bara looni ke, a bara waa jamana sooma la. I daa ye wo ti, a bara waa jamana sooma la, a bara foromasiyoŋ baalu ke, a bara tekinolosii ke, a bara angilee ke. I bara mala ni duñee karaŋ susuma, bayiri a bara doo ke wo sooma la. Mais i daa ke, a ma fosi loŋ a ye diinee. Ayibu baa loŋ. I ye a loŋ ka fo foyi ti buro wo ti. I karanna ñaañaa kaŋ. Mais wallaahi, ñiŋ ma i ye diinee ñañini, ka fo i maŋ fosi loŋ i ye diinee loŋ, i ti sii seli la. Wo be ñiŋ ye a seli tiñe la, i ti sii a seli la dana. I maŋ seli keñaa loŋ, seli jii taañaa. Hante i le maŋ wo keñaa loŋ munu. Wo be i ye a seli suraŋ bente munu. Wallaahi i ye a loŋ ka fo i ka loni meŋ ke, wo ti i ye a loni. Peut-être i daa tono bo duñee, i de nafuloo soro, i de baara ñumaa soro. Mais i ye a loŋ ka fo duñee meŋ adamadiŋ te meŋ. I ye a loŋ ka fo i ye alikiyama, ñiŋ sara kii too sila suwo kaŋ. I ye a loŋ ka fo i joo te saayaa la. Doni bira développer bi. Ñiŋ maŋ ya seli suraŋ loŋ, ñiŋ ya seli la bente, ñiŋ maŋ ya diinee loŋ, i maŋ doŋ moo la meŋ bi saa la biri la, wo be i jira kira internet kaŋ. Karamoo mele daawa kira, i ye wulu lamee. Seli keñaa la, seli taa keñaa la. Donc a ñaa loŋ ka fo ñamaka civilisation, a bee tani karaŋ meŋ kaŋ, wo le i senkaŋ bee duñee waa ñaama bi. Duñee mako ye loni meŋ la, i ye wo ke k'i préparer. I fanaa la meŋ kaŋ kii a la i ye diinee kaŋ. Wo le a kela, an ye a taa ye na wo. A ite naa yahudiyaa ye na, ite a ye fo la feŋ meŋ ma ko yahud, juif. Wallaahi mbaraŋ kali, ite naa yahudiyaa ye na duñee kono. Ka fo yahudiyaa, ñiŋ ka fo ko loni, a ñaa fo ko le yahudiyaa duñee loni ye i taa le ti. Tekinolosii baa, duñee loni baa, adimisitiraasiyoŋ niŋ fenkee baa, i taa le wo ti. Ite le ka a bee développer. Mais ite naa yahudiyaa ye na, a kena ñaañaa kaŋ ka fo ko a loni ni, a kena ñaañaa kaŋ ko dipolome babalu ya bulu. Mais ite naa ye na ka fo ko a taa jere karama a ye diinee la. Hali i disaa ye na, a ye diinee a bara wo karaŋ ka baŋ. Silaamayaa fanaa, wo loni soomaayaa fe, kuranaa a bara doo durusi wo la. I ye wo ye naa yahudiyaa le. Muŋ na anu silaamaalu anta ñaa diinee le? Muŋ na ñaa silaamaalu an mako taa ñaa diinee le? Défaut baalu le wo ti an ka kaŋ ka meŋ basi. Défaut baalu le wo ti an ka kaŋ ka an mabo meŋ la. Aniŋ anu silaamaalu, anu laala a la an kunna ka fo diinee karaŋ waati bara tami, ka fo a ne bara korosi ne. A fo anu disee ka doo ñaa ye a le diinee menoñee. A fo anu disee ka see suraŋ niŋ karaŋ, diinee karaŋ koro te wo. Diinee karaŋ waati te wo. Ñiŋ le moo la le, i le buñaa la, i ye a moolu miŋ bila karaŋ. I la jaŋ i ma doo karamoolu la. Wo ye dulla ke, i la jaŋ i ma doo karaŋlaalu la, meŋ disee ka sabu dii kii labula diinee la. Donc a ñaa kuma baa ye meŋ kaŋ, wo le feŋ doo le. A bara folo sabati la lajinoo kono. A bara folo kunna bo la lajinoo kono. Wo le fo an ye kuma kaŋ, fo le fo ka dansi a la. Ko le a dise toroyaa lase la jeunes ma, denmisenu ma. An jii ye denmisenu mennu di, ka fo mennu keto sini ka jamana ta, mennu keto sini ka famille ta, mennu keto sini ka jamana bo noro, mennu keto sini ka jamana développer. A na to ka wulu tiñe, a na to ka défaut si wulu hakili la, a na to ka wulu bo sila kaŋ. Wo ye mun di? Wo a ye fo la wo le feŋ ne ma ko siisa. Siisa. Siisa feŋ ne. Feŋ meŋ a bente. Feŋ meŋ silaama maŋ kaŋ ka mado la. Feŋ meŋ a ye adamadeŋ mako sala. Feŋ meŋ a dise défaut si la i biñee la. Feŋ meŋ a dise défaut si la i kono la diyaa la. Feŋ meŋ a dise ka tiñeni ke i kono. I ma a fanaŋ te naa bo la waati waati. A bara baŋ tiñeni ke la. A te naa, i ye a mina waati meŋ, a te naa découvrir la waati. Ba ye a ma ka ko doo kii la. I bara ba mina to. I ye waati doo ka la, saŋ 1, saŋ 2, saŋ 3, i tabi. I daa ye sini a bara folo suyira i kaŋ, i bara ye sini a bara tiñeni ke i kaŋ. Donc ko le meŋ maŋ ñiŋ. Hani an ye na jamana développement mennu la wo di, an ye na tubabu mennu la wo di, ka fo tubabu le ye a mina. I règle le sina bee la. Hani bi tubabu jamana dolu, wolu bara interdit. Yo Canada, Canada bara interdit ka fo i ya a miŋ publiquement. Sila kaŋ ñiŋ kela mina do, i bara mina Canada lo. Kafiri jamana do, muno silaama jamana? Anu bara ñaabo wulu fe ka fo ko tubabu la mina, ka fo wulu le ñamaa kani, ka fo développement ye wulu le bulu. Ni a kela fe k'an la tubabu ma, muŋ na an ti se an la tubabu ma e ya loni, loni meŋ ye bulu? Muŋ na an ti se k'an ja e ma loni meŋ ye bulu, ka fo an fanaŋ ye wo suu ke, loni wo suu ye an bara? Développement meŋ ye i bulu, ka fo wo suu fanaŋ ye an bara? Technologie meŋ ye i bulu, ka fo wo suu fanaŋ an bara? E, anu taa an la la tubabu ma foyi lo, fo jo kuruŋyaa lo. Fo masiri ko juulu lo, ka fo tubabu musolu ya masiri la ñaa meŋ kaŋ, fo an bara musolu fanaŋ ye i dii la wolu ma. Est-ce que anu ya de, anu ya civilisation wo di? Donc n'i ka ma fene civilisation, hanti la général ma civilisation fa. Wala ye civilisation ye na k'a fo i wato jo koro me na tubabu la wo di. E fana ye na wo di, ada su mi le bolo di, comportement mi le bolo di, comportement mi t'a bere bere. Kana, développement te wo. Développement ye mi, wo le ye i ña ye maka. Civilisation ye mene, i ña ye maka, i jere lo, i ya diine lo, i jere lo jamana kono, i ya droit lo, i ya droit civil lo. Technologie ye do lo wo lo, duña hatela ka mel ma, i ye se do fola wo lo. Do k'i ni magomoya, do k'i ni bila sila kan, i te sila men kan, a ye fola wo ma ko a ñama ka. Mais ile i ña bo tubabul fe ko tubabul y'a ke la tan, tubabul ña ka furu ke, ña ka muso ta. A ye dan a ni adamaya le ma, a te, a mako te a ya famille na. Ile fana ye wo système su ke, i y'a lon k'a fo n'i k'a fo i ye wo système su appliquer, a tena wala bi, a tena wala sini. I y'a lon n'i k'a fo, n'i k'a fo i ye wo système su ke, i bora fo silamaya ko, i bora fo silamaya siriya ko. K'Ala an tanka o ma, Ala m'o kɛ. Donc fɛn min ye o di, a ye a fɔla a ma ko siisa. A bara fɔlɔ ñama kɛla la tuli. Denmisɛn bara fɔlɔ don na a la. Denmisɛn bara fɔlɔ a lancer la yɔrɔ la, sila daali la k'a min damina. Sila ña, a tɛrɛ min na doo le, a tɛrɛ min na baali le kɔnɔ. Mais sisan e bara fɔlɔ a la la kɛnɛ ma. N'i ka ñi bɔla sul dɔ, i wato denmisɛn ye na i sigi da la, sila daali la, jama kan, k'i jɛrɛ halaki, k'i ya famille, ka tɔrɔya lasi i ya famille ma, ka tɔrɔya lasi i ya diinɛ ma, ka tɔrɔya lasi i ni ma. K'Ala an tanka o ma, Ala ma o kɛra. Lɔnnilal bar'a lasabati, dɔtɔrɔl bar'a lasabati, mɛl ye recherche kɛla, k'a fɔ fɛn min a ye fɔla a ma ko sisa, fɛn nin k'a ye tɔrɔya lasi adamaden ni ma, fɛn nin a ye tɔrɔya lasi adamaden biɲɛ ma. Fɛn nin a ye kɛla sabu di adamaden fɔɲɛ sama diya, fɛn min y'a kɛla adamaden ye fɔɲɛ sama la o di, a di se défaut sila o, a di se défaut sila o. Donc fɛn nin an ka kan k'an mabɔ a la. Fɛn nin a di se k'an sama ka wa an di an halaki yɔrɔ. A di se k'i ni halaki. A di se k'i farikolo tɔrɔ. Fɛn nin an ka kan k'an mabɔ a la, k'Ala an tanka a ma, Ala ma o kɛra. Mɔɔ mɔɔ n'i k'a lɔn ile ni mɔɔ dɔ le ba, i tun ye lankali, n'i k'a lɔn a y'a min na, i madon a la, i y'a conseiller, cɛ, e ye mɛn min na ten, fɛn bɛnta tɛ dɛ, silamɛya ma sɔn, adamadenya ma sɔn. A ye défaut de sila adamaden na. I y'a ladi, i y'a conseiller. Addiinu nasiha. Diinɛ ye ɲɔgɔn lali de di, ka ɲɔgɔn bila sira kan, ka hakili di ɲɔgɔn ma. Diinɛ ye o de di. Donc i kana kɛ fanka la, i kana kɛ ni la. I y'a jira a la k'a fɔ fɛn nin, silamɛya nani ka fɛn haramuya, a dɔ ma haramuya foyi lɔ. A k'a haramuya k'ile ni latanka, a k'a haramuya k'ile ni lakisi. A k'a haramuya sa défaut kana si i farikolo la, sa défaut kana si i ni la, sa i ya silamɛya de sabati. Donc mɔɔ mɔɔ ye, n'i k'a lɔn i den y'a min na, mɔɔ mɔɔ ye, n'i k'a lɔn i tun y'a min na, mɔɔ mɔɔ ye, n'i k'a lɔn i ya mɔɔ y'a min na, i laja i y'a conseiller. I laja i ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ, i y'a lali, sa a d'a faamu, sa a di ko mɛ, sa a d'a to ye. Bawo a bara fɔlɔ jɛnsɛla an ya jama ma. K'Ala an tanka a ma, Ala ma o kɛra, k'Ala bɛɛ sɛbɛn, Ala ma o kɛra. Ti Ala an ya silamɛya, k'Ala a lasabati, Ala ma o kɛra. Hamina ko bila la, k'Ala a lasabati, Ala ma o kɛra. Donc dɔnniya k'a lasabati, mɛl ka recherche kɛ, tubabu mɛl ka recherche kɛ, olu k'a lasabati ko fɛn nin adamaden ka kan k'a mabɔ a la. Olu ma recherche kɛ k'a fɔ e ka recherche kɛ silamɛya de kosɔn, k'a mafɛnɛ ɲa, a de bɛn silamɛya ma, a tɛ bɛn silamɛya ma dɛ. Olu ka recherche kɛ de, est-ce que a bɛnna adamadenya ma? Est-ce que a tɛ bɛn adamaden ma? Est-ce que a tɛ défaut se adamaden ma? Est-ce que a tɛna défaut se adamaden ni na? E wala a lasabati la k'a fɔ défaut ba, k'a fɔ mantɔrɔ ba a la. A di se kɛla sabu di ka défaut se adamaden na. A di se kɛla sabu di ka défaut si adamaden ni na. A di se kɛla sabu di ka défaut si adamaden kɔnɔnajɛ la. Ka défaut si biɲɛ la. I ya respiration, i ye fɔɲɛ sama la tuyau mɛn na o di, a di se kɛla sabu di ka défaut si a la. Donc fɛn nin an ka kan k'an mabɔ a la. Fɛn nin mantɔrɔ ba a la. Fɛn nin Ala ka an gbɛn ka bɔ min ma: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ala ko an kana an madon fɛn na, an kana an fasa fɛn ma, an y'an mabɔ fɛn na, fɛn min ye a de kɛ mantɔrɔ fɛn di an ma. An kana an madon fɛn na, fɛn min a de se kɛla sababu di ka an ni halaki, k'an jɛrɛ halaki, ka tɔɔrɔya lase an ma, ka tɔɔrɔya lase an yɛrɛ dunya ma. K'Ala an sabati, Ala ma o kɛra. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، اعتدلوا، سدوا الخلل، استووا صفوفا يرحمكم الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة، ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومن يقتل مؤمنا خطأ فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Haray waɗen résumé seeɗa oo ɗoo hutuba maɓɓe, no haani ka o faamee moƴƴa, si sentoɗen. Haray hutuba maɓɓe on ɗoo, ɓe waɗani en ɗoo hutuba laaɓuɗo. Hutuba on ko honɗun yewti en fii muuɗun? Ko fii ko fewndii kon fewndo ɗoo. Fewndo ɗoo hino fewndii fewndo ɗoo kadi ko yurmi, ko hulɓinii haa feƴƴiti. Nde tawde non haray fewndo ka men ɗoo, woodii ko yaltitani en ɗoo, ko hulɓinii, ko woni e lorrude moƴƴa, tawata sukaaɓe ɓen no jokki. Ɗun le ko honɗun? Ko ko wi'etee siisaa. Ɗun ɗoo fewndike ka men ɗoo fewndo ɗoo. Sukaaɓe ɓen no jooɗaade e ɗun, ɓe fiima. Ko ko moƴƴanaa ɓe wo cellal ngal, ko ko moƴƴanaa ɓe ɓalli ɗin. Haray kala annduɗo e meɗen ɗun no waɗeede ka on tigi woni, yanndi yo eto haɗa, si ko mo makko woni e mun yo eto haɗa. Hiɗen anndunoo fiimugol ko gooto gooto fiimirtenoo. Kono jooni si hewtanii en tawata jooni ko jamaa wonaa e fiimireede, hara ɗun kadi ko sukaaɓe nafoyeeɓe ɓen janngo, haray hino yurmi no hulɓinii. Ndaaree ɓee imaamuuɓe julnuɓe en ɗoo, Doktor Fofana, ɓee ɗoo ko seeniiɓe Arabie Saoudite, henndoyii doktoraa mun artii. E ko ɗun ɗoo suka duwaa jiñannde, ko ɗun ɗoo suka duwaa yannganaade, ko ɗun ɗoo baaba suka kadi duwaa ɗaɓɓande ɓiɗɗo mun. Haray wattana yiila e ɗun, haray etoɗen no ɓee ɗoo sukaaɓe tertora ɗun ɗoo few. Haray non ɗun ɗoo wo fewndike ka men ɗoo. Wo ndaaree non ko yurmi kon. Julɗo jokka pinal, inna ko pinal porto, hara ɓen portooɓe no haɗude kon ko boni. Wo e leydi wi'eteendi Kanadaa ndin, ɗun ɗon ɓe haɗii ɗun ɗon few, ɗun ɗon fiimataake hannde kadi. Enen kadi non, awa en haɗii ɗun ka men ɗoo, yanndi ɗun yo acce fiimegol. Haray fiimugol ngol kan nafoore fus alaa e muuɗun, haray sukaaɓe yo terto ɗun, yo ɓe terto ɗun, yo ɓe terto ɗun, ɗun ɗoo wanaa pinal, wanaa ko moƴƴi. Haray tigi tigi on, en weltanike imaam men on ɗoo, en weltanike Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa, en torike Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa yo wallu en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, arsika gollitirgol, yo okkor en ganndal moolanaangal ngal wallitoren no feƴƴiniren ɗan ɗoo ngurndan men. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Barka, barka, barka. شكرا. جزاكم الله خيرا وبركة.